Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Марий Эл Республикин һардач Юрий Зайцевла көдлмшин кергәр харһв. Петербургск экономическ форумд батлсн нөкцлтин туск бооцана медлд хамцу үүлдх һоллгч зөрлцсин тускар күүндвидн. Хулд-гүүлгәнә халхд маднд нөкцлт делгрүлх арһ бәәнә. Хальмг Таңһч эндр нурһлҗ селәнә эдл-ахун халх делгрүлҗәх регион болна. Мана селәнә эдл-ахун эдл-уш экологическ цевр болна. Энүг Әрәсән рынкд таасҗ авна. Тер мет зуульчллһна, сойлын болн сурһуль-эрдмин халхд дамшлтарн хувалцх зура батлвидн гиҗ Хасиков зәңглв. Талдан төрмүдин тускар. Әәрмд бооца батлад церглһн — эн эврә сән дурар цергә үүлдвр күцәлһн болҗана. Тегәд церглх саната иргн болһн шишлң цаг-болзгт бооца батлна. Темдглхәс, бооца батлсн цергчнрин төлә шаңһа олн зүсн социальн зөв батлсн бәәнә. Эн цаглань өгдг җалв, демин мөңгн болн мөрә. Эн җил мана таңһчд зурһан муниципальн бүрдәцд 19 олн патьрта герин оран бат ясвр кегдв. Тиигәд Элстд зурһан, Городовиковскд хойр, Көтчнрт дөрвн, Троицкд болн Яшкульд һурвн болн Яшалтд негн олн давхр гермүдт орань сольгдв. 2014-гч җиләс авн эндр өдр күртл 197 олн патьрта герт орань шинрүлгдв. 32 олн давхр герт 81 лифт сольгдв. 23,5 миңһн иргн гер-бүүрин таалан ясрулв гиҗ таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. «Тәрлһ» гидг мобильн комплекс үүлдврән эклҗәнә. Эн Элстд Бурхн Багшин Алтн Сүм гидг төв хурлын өөр зогсхмн. Амрлһна өдрмүдт үкр сарин 25-д болн 26-д, бар сарин 2-т болн 3-д өрүн 8 часас авн 12 час күртл гриппәс саглулһна тәрлһ кеҗ болхмн. Тер мет мобильн комплекс көдлмшч өдрмүдт үкр сарин 27-д балһсна төвд өрүн 10 часас авн асхн 16 час күртл зогсхмн. Тәрлһ кехин төлә паспорт, полис болн СНИЛС кергтә болхмн. Хальмг Таңһчин сурһуль-эрдмин болн номин министерствд дунд шишлң сурһулин учрежденьсин һардврла хамдан күч-көлснә рынкин некврин болн кадрмуд белдлһнә төрәр өргн сүүр болв. Экономикин өслтәс болн күч-көлснә рынкин һол төрмүдәс иштә дунд шишлң сурһулин систем региональн эв-арһин болн дамшлт хоршалһна, сурһуль гүүдүллһнә халхд көдлмшән тогтадг болв. Таңһчин экономикд кергтә өөдән мергҗлтә кадрмуд белдлһнә, көдләчнрин мергҗлт өөдлүллһнә керг-үүлдврмүдин зура белдҗ батлгдсн бәәнә. Тер керг-үүлдврмүдиг күцәлһн кадрмуд белдлһнд болн мергҗлт өөдлүллһнд сән делгрлт өгхмн. Эн халхиг күцәмҗтәһәр залһнд урмд өгхмн. Сурһуль-эрдмин болн номин министр Болһан Ангирован темдглсәр, дунд шишлң сурһуль делгрүллһнә медлд учрежденьс иргчдән сән күцәмҗ бәрх керг-үүлдврмүд күцәҗәнә. Кадрмуд белдлһн эн эркн чинртә болҗана, тегәд теднә мергҗлт экономикин төлә һоллгчнь болҗана. Селвлцәнә ашар «Профессионалитет» гидг федеральн төсвд орлцҗахин медлд сурһулин учрежденьс болн предприятьмуд хоорнд хамцу үүлдврин залһлда батрулх, таңһчин экономикин төлә керглгдҗәх зөрлцәр болн халхсар шин көтлврмүд белдх, немр сурһулин көтлврмүд тогтах, Хальмгин экономикин халхсиг өөдән мергҗлтә кадрмудар тетклһнә ведомств хоорнд көдлмшч багин үүлдвриг шунмһадулх кергтә гисн шиидврмүд батлгдв. Сергий Радонежскин нертә орс келн-улсин гимназь 15 җилин өөнән темдглв. Таңһчин сурһуль-эрдмин болн номин министр Болһан Ангирова гимназин өөнд нерәдгдсн байрин концертд орлцад, таңһчин сурһуль-эрдмин халхд делгрүллһнд болн улсин бурхн шаҗна авъясмудын босхмҗд тәвцән орулсн багшнриг күндллһнә һашгудар ачлв. Эн җил һаха сард «Сурһуль-эрдм» гидг келн-улсин төсвин медлд гимназьд 225 немр орм тогтаҗ, шин бәәрн тосхгдв. Терүнә ашт бичкдүд нег селгәнд сурдг арһта болв. Шин бәәрн өдгә цага керглгсәр теткгдв. Энд сән һара самбрмуд, ширәс, аһар цеврлдг автоматическ системс, амрлһна ормд шин өлг-эд, сплит-систем болн нань чигн тоот бәәнә. Гимназьд хазгудын классмуд бәәнә, тенд сурдг бичкдүд төрскндән церглһнә, бурхн шаҗна авг-бәрцин сурһмҗ авна. Хальмгт олн зүсн спорт сән делгрлт авчана. Теднә негнь грэпплинг болна. Эн бөк бәрлдән һарарн ноолдлһна, джиу-джитсу, самбо, дзюдо болн нань чигн бәрлдәнә эв-арһ олзлна. Эн профессиональн спорт болҗ бас делгрҗ, эврә марһас давулна. Үлгүрнь, грэпплингәр нарт делкән чемпионат болн турнирмуд болна. Тегәд одахн Московск областьд болсн нарт делкән чемпионатд Хальмгин спортсмен диилвр бәрв. Эн спортын тускар мана дарук зурст келгҗәнә. Грэпплинг энтн бразильск джиу-джитсу бәрлдәнәс делгрлт авсн цергә бәрлдән болна. Марһанд чидлтәнь диилвр бәрнә. Нег бөк дәкҗ ноолдҗ чаддго болхла, бәрлдән төгснә. Грэпплингд спортсменмүд эв-дован болн техникән үзүлҗ, диилвр бәрхәр зүткнә. Эн бәрлдән одахн гилтә делгрлт авсн бийнь нарт делкән марһас давулдг болв. Тегәд Хальмгин спортсмен Федор Рябов одахн грэпплингәр нарт делкән чемпион болв. Марһан Красногорскд грэпплинг болн грэпплинг-ги гидг дисциплинар болв. Терүнд цуг насна категорин спортсменмүд орлцв. Марһанд нертә спортсменмүд орлцсн билә, тедн дунд нарт делкән болн Европин чемпионатмуд бәәсмн. Федор «Стрела» гидг спортивн клубд нертә гисн спортсменмүдин негнь болна. Кесгнь цогц-махмудан батрулхар, эв-дован гүүдүлхәр, чидлән чаңһахар грэпплингәр соньмсдг болна. Эн улм чидлтә болн эвтә күүнлә харһсн цагт бийән харсч чадхиг дасхна. Эн нег үлү һазр деер талдан бөкиг диилҗ болн терүг бүрткх техник дасхна. Грэпплингәр соньмссн күүнә цогц-махмуд батрна. Грэпплинг энтн хоосн бөк бәрлдән биш, энтн ухалһна өвәрц наадн болна. Тегәд диилхин төлә чик шиидвр авч, ямаран кевәр бәрлдәг давулхла сән болхиг ухалх кергтә. Тер төләд грэпплинг ода ик делгрлт авчана. Чимдән Наталья, Конна Алтана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.